Bien plegadas y bien plegaus ta iste tercer capitol de Aprende Aragonés con Totón. Hue imos a aprender o chenero y os plurals. Por un regular, ta fer o plural s'adhibe s. Asinas, de can, cans, de rabosa, rabosas, y de caixal, caixals. En castellano, perros, zorros y muelas. Pero no ye tan facil. Agora imos a veyer as excepcions mas comuns. Si a parola remata en s, o plural ye en es. Asinas, de mes, meses. Y si remata en x, o plural ye en xes, de peix, peixes. En castellano, peces. Quan a parola remata en ch, ches. Reloch, reloches, que son os relojes. Quan a parola remata en z, ces. Calz, calces, coces. Si a parola remata en t, o plural ye en tz, pero para cuenta, no se pronuncia la t en denguno d'os dos casos. Ciudat, ciudatz. Quan a parola remata en r, rs, se pronuncia s. Muller, mullers. Parat cuenta que no he pronunciau a r zaguera. Quan a parola remata en ero, ers. Ferrero, ferrers. Veyemos o mesmo que con mullers. A r zaguera tampoco no se pronuncia. Bellas parolas nomás son plurals. Estixeras, estenazas u diners, que en castellano significa tijeras, tenazas y dinero, respectivament. Agora veyeremos o chenero. En aragonés, ta fer o femenino se gosa d'adhibir a. Asinas, de nino, nina, de mesache, mesacha, y en el caso de dor, dera, malfurriador, malfurriadera. En castellano, niña, chica y derrochadora, respectivament. Os arbols y plantas gosan d'estar femeninas en aragonés. Por eixemplo, a noguera, que ye el nogal, a perera, que ye el peral, l'almendrera, el almendro, y a ciresera, el cerezo. As parolas que rematan en or gosan d'estar femeninas, fueras de bellas excepcions como amor, ordenador y motor. Por eixemplo, a fredor, a ulor u a clamor. En castellano, el frío, el olor y el barranco. Bellas parolas cambian o chenero con o espanyol. Por eixemplo, a val ye el valle, o maitín, la mañana, o costumbre, la costumbre, y o herencio, la herencia. Facil, no? Agora imos a fer bells exercicios ta veyer si hemos puesto aprender-lo bien. Pasar t'o plural istas parolas: a falz, o purput, l'orache, o pozal, o carnuz, a flor, o laminero y l'abella. Te dixamos 10 segundos ta que puedas responder-lo. Si en son pocos, atura o video y quan tiengas as respuestas, da-le a o play. Aquí tenemos as respuestas. As falces, que son las hoces, os purputz, las abubillas, os oraches, los tiempos atmosféricos, o pozal, os pozals, son los cubos, os carnuces, las carroñas, as flors, las flores, os laminers, los golosos, y as abellas, las abejas. Bien feito! Nos veyemos en o venient capitol de Aprende Aragonés con Totón.